Угьуд дагъдин патав гвай, пуд лагьай йисуз гъазават хьанвай чкадал ала. Пуд лагьай йисуз. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام Мединадиз хтана, пуд лагьай йисуз. Гьадалай вилик шаз, гьадалай вилик са йис вилик, кьвед лагьай йисуз Бадр гъазават хьанвай тир. Гьа чӀавуз гъалиб хьанвай Пайгъамбарни ва асгьабияр, صلى الله عليه وسلم. Абуру хъел хкудун патал, хъел аваз и араб, и Саудовский полуостровда чеб позор хьанва лугьуз, Мекка агьли кьушун кӀватӀна, 3000 гваз атанвай тир хъел хкудиз. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام ва асгьабияр гьинал яна хъфида лагьана. Пайгъамбардини عليه الصلاة والسلام меслят авуна, Мединада кьабулдани, шегьерда къене, тахьайтӀа инал къведани. Абуру къарар акъудна хьи, инал къведа лагьана. Атана Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гьинал икӀа цӀар кӀватӀнава, и рагъ икӀ экуьнахъ тир, рагъ икӀа хкатнава, душман а пата акъвазнавайди я. Пайгъамбарди лагьана хьи, и дагъдал, и дагъдал икӀа цӀар яна вати, икӀа цӀар яна. 50 шелер гвайбур и дагъдал акъваз лагьана. Вуч хьайитӀани килиг а дагъдал эвичӀмир, та за эвер хъийидалди, за эмир гудалди. ЭвичӀиз тукӀуй гьа лагьанва. Гьанал командирни эцигнавай тир 50 кас. 50 касдин кӀвалах вуч я лагьайтӀа, Халидан отряд авай, десте ян патал, абуру кьулухъай татурай лугьуз. Кьулухъай атанваз хьуй, шагьидар пара жедайвал я. ГьакӀни Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام башламишна и кар. Ибур 700 кас ава, душман 3000. 700 кас. Кьиляй абур 1000 авай тир. Са 300 кьван гьакӀ элкъвена хъфейди, мунафикьар, абур вуч я, чавай жеди, душат гафар лагьана хъфена. Рекьин юкьвал туна хъфена Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام. Пайгъамбарди Аллагьдал таваккул авуна, себебар кьуна, 700 итим гваз атанвайди гьинал. 3000 душмандихъ акъвазнава. Кьиляй гъалиб хьана Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام. Абур гьатта катзавай тир, яракьарни гадарна. И дагъдал алай и 50-даз абур аквазвай хьи, катзава ма. Дяве куьтягь хьана, чун гъалиб хьана лагьана, эвичӀна туна. Командирди гьарай къвезвай кьилелай. ЭвичӀмир, бес вуч лагьай тир Пайгъамбарди, эвичӀмир лагьаначирни? ЭвичӀна бязибур. ЭвичӀурди анка Халид ислам дин кьабул тавуна вахт тир. Акуна яргъа эвичӀнавайди. Абур стрелокар эвичӀна хьи, ахпа гьа атана балкӀанар гваз, и кьулухъай атана, и кас акиди сам я. Инал яна. 70-далай виниз шагьид хьана инал. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام акуна хьи, шагьидар пара жезва. И дагъдиз катна Пайгъамбар асгьабияр гваз. Гьа дагъдиз катайла кьулухъай къвез Пайгъамбар яз кӀанзавай. Сагьабийри ам туна хвена. Талгьа лугьудай сагьаба авай тир, гьада ам хвена, Аллагь адалай рази хьурай. Ва гьадалай вилик гьа Пайгъамбар покушение хьиз мага, именно гьадал. Пайгъамбар ян патал белки са 10 кьван гьа анал ам хьиз я, шагьид хьиз я, гьа Пайгъамбар яз кӀанз гьанал, عليه الصلاة والسلام. Абур гьа дагъдиз акъатна, балкӀанар ва абур вахкаж хьана шаниз, гьана абур Аллагьдин патай саламат хьана. Инал шагьидар атана, абурун юкьва аваз аслан, игит, Пайгъамбардин ими тир Гьамза, رضي الله عنه, гьам шагьид хьанвайди инал. Адал гьатта бязи риваятра атанва хьи, хъел аваз, гьакӀ адаз атӀана хьтин кӀвалахар авурди я. Инал 70-далай виниз шагьид инал аламаз, Пайгъамбар асгьабияр гьабур туна, фена. И душман хъфейла кьулухъай абур эвичӀна, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام чуьхвенач абур. Я жаназа авунач, гьинрал, гьа гьинал шагьид хьанватӀа, кьвед-кьвед, кьвед-кьвед гьакӀа кутун хъувуна гьинал. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام абур гьинал гьанал алай тир, марфар къвез ина, ина дере, агъуз а чка я, ина марфар авахьзавай чка тир. А марфар селлерар къвез, митар хкатзавай тир. Са Абдуллагь ибн Гьарам буба, ва Жабир ибн Абдуллагь буба, 40 сала хкудурла, беден гьа икӀ амай тир. Ибур муъжиза я, Аллагьдин патай гузвай карамат я, бязи инсанриз, бязи шагьидриз. Беден сагъ амай тир, накьвади тӀуьнвачир. Накьвади тӀуьнвачир. Бязи риваятра лугьузва хьи, абур гьинал гьанал а марфади хкудиз, селлер хкуд тавурай лагьана, къагъана абур инал са кӀвач шагал кӀватӀ хъувунва. 70-далай виниз ава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم фад-фад гьар гьута вичин мягьледа, вичин кӀваляй гьинал атана зиярат ийиз хъфидай тир. Гьа гьадан рехъ я чна давамарзава, عليه الصلاة والسلام, лугьудай тир, за квез сурарал фин эвел къадагъа авунвай, и гила авач, ада квез лугьудай кьиникь рикӀел гъизва, ахират рикӀел гъизва. Ва гьакӀни хийирар я, Пайгъамбардин рехъ я, абуруз салам гана, чна хийир-дуьа ийизва, рагьмет ийизва. Яни инал атана Аллагьдиз дуьа кьабул жедай ахьтин фикирал ваъ, Пайгъамбарди атана абуруз хийир-дуьа авуна лугьуз чна. Текрар ичун захъ галаз. إن شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. أهل الديار. أهل الديار. من المؤمنين. من المؤمنين. والمسلمين. والمسلمين. وإنا إن شاء الله. وإنا إن شاء الله. بكم. بكم. للاحقون. للاحقون. نسأل الله. نسأل الله. لنا. لنا. ولكم. ولكم. العافية. العافية. Яни инигалай муъминриз Аллагьди патай салам лагьана, салам ганва ва лугьузва хьи, чнани чвехъ агакьар хъийида. Чазни ва квез Аллагьдивай афият, саламатвал, яни дуьнья-ахиратда азабрикай саламатвал тӀалабзава лагьайтӀа я. Аллагьди рагьметар гурай, абур къачунвай зегьметар чав дин агакьрай лугьуз. Амин. 70 лагьай вилик инигалай. رضي الله عنهم أجمعين. Ше чун хъфин, إن شاء الله. والله أعلم. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه. Шейх, шейх, суал вуна, суал. Бали. Ассаламу алейкум. Алим яру. Яб це, яб. Чун Къуба мискӀинда ава. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, сад лагьай эцигнавай мискӀин я. Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, ина са кьве гьафте кьван амукьна, ахпа куьч хьайи тир ата мягьледиз. Чи Масжидун Набави, Пайгъамбардин мискӀин тӀвар алай мискӀин эцигайди гьана, عليه الصلاة والسلام. Ахпа гьатта кьулухъ Мединадай ам шумуд йис чеб хьанвай тир? 10 йис. 10 йис. Гьижратдин 11 лагьай йис дуьньядилай фенвайди ربيع الأول вацра. صلى الله عليه وسلم. Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, гьар гьафтеда ругуд лагьай къуз, ва яки гьафтеда са, гьар гьафтеда са сефер а мягьледа и мягьледиз къведай тир. Атана, и мискӀинда капӀна хъфидайда. Я балкӀандаллаз, ламраллаз, деведаллаз, я кӀвачи-кӀвачи къведай тир. Ва лугьузва вичи, ни кӀвалин къене дастамаз михьивал къачуна, и мискӀиндиз атана, кьве ракат капӀ авуртӀа, умрадин саваб жеда лагьанва. له أجر عمرة лагьанва. Яни умра авур хьтин жезвани, ва ам Кябедал ийизвайди чун, إن شاء الله, фида гьанизни. Умрадин саваб жезва лагьанва, عليه الصلاة والسلام. И мягьледа ам къвез хъфизвай тир гьамиша. Ва чна инал атана, гьа савабдиз гуьре, гьа лагьанвай саваб къазанмишун Аллагьдивай чна рижа ийизва хьи, дуьа ийизва хьи, чавай кьабулрай лагьана. Амин. Гьа савабдиз гуьре чна атана, капӀна хъфизвайди я. Чна давамар, иншаллагь, Угьуд дагъдал физва чун. إن شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Угьуд дагъ. Машаллагь. Чун Къуръандин заводда ава, 85-й годда эцигнавай. Гьанлай гьиник гьар йисуз 18 миллиондилай 20 миллиондал Къуръан печатать авурди ина. Аллагь рази хьуй абурулай зегьмет къачунвай. Иниз гьар къуз агъзуралди инсанар къвезвайди. Гьар къуз агъзуралди. Виридаз бесплатно къвезвайди. Пулсуз. Аллагь рази хьуй абурулай, хийир-дуьаяр ая, чун хъфин, إن شاء الله. Амин. Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, виридалай чӀехи муъжиза я. Муъжиза вуч лагьай чӀал тир? Урус чӀалал лугьумир, чудал лугьумир. Муъжиза ма? Аламат. А? Аламат лугьумир. Я, адан мана це гва, муъжиза. Гьажиз ама. Инсанар, жинерар гьажиз я. Вири технология, вири кӀватӀ хьайитӀани ажуз я. Ихьтин ктаб туькӀуьр хьанвайди тушала. Агъзурни кьуд вишни йисалай пара я, вузав гана. Къуръанда лугьузва хьи, са сура кьван туькӀуьр лагьана чавай жедатӀа. Хьанвай туш. Ида гъалатӀ авач. Эжен ийидач.